Fatunö khömö, ena'ö ya anunya. U'ila, u'ila. Jadi, resiko dania. Masalah ya. Kan tenga dia. Ba dia kan ba bidang ini masih verifikasi. Iya, betul. Apa verifikasi? Tenga dalam masalah. Ya, iya. Ya, iya. Kabid ngoco-ngoco. Tenga, Pak. Tenga apa tu, Pak? Ya, udah kan. Ya, ini apa kita? Kan hulö dua kali. Ya, udah, Sutirman selalu hulö dua kali. Ini apa kita? Sutirman. Ya, ai bato niha, ala fano. Coba, coba. Wah, ai, lada khömi bato. Ya, iya, bawi, bali bawi niha. Bato soyo ko, wai, bato na'a bali bawi. Ada kupai na bambo di ba tereni namu. Ai, iya, bato. Ada kupai, ada, ada. Woi, falele, falele, woi. Batu ni namu. Ba mikali. Ba mikali. Ba mikali, ru. Ba mikali, bato. Ada, ada. Abai niha pendidikan ni. Wai lada. Kalau sudah, kalau sudah. Ira pipina, ira kepala bidang. Abai kamu, bapak. Bapak lebar kita apa saya pada. Masalah ini benar. Ya, berani kau sebalu. Sebalu, lem halu. Makanya kepala seksi, kepala rumah mengaku. So masalah ini ada di kau kepala tidak. Kan balik babi dia pegawai tak masalah. Tenga khönia otak. Rory ini, Rory ini. Lupa kan? Falele, weh.